نبی صاحب، ما یہ ڈگار کی بستا۔ آو، آو۔ یہ ڈگار کی ما بس نہیں، بس ڈگار سرار کی ما ناراضی۔ نبی صاحب، ما درو پیسی چوک کا بازار، یہ بازار مردم۔ ہاں، اچھا۔ کاکا، اوشتگا تی لوگان دپا الی۔ نہیں، ماسی آتکے، انشاءاللہ، اللہ سلامت بکن۔ او، اللہ شمارا ایمان دیا، ما بیچارہ ما کار۔ تکا 30 سالہ بردے، ماسی، ہما ٹیم ما آت۔ در ما بنندے، میں گورا۔ ما ماسی، ادرے مارا زرین بگا۔ ہاں۔ نی بارے چطور بی، مارا مولا بلا عبدالغفار۔ السلام علیکم۔ چون جوڑ، خیر وش، تو کجا گئے؟ مولا، تو کی ئے؟ اما ساری؟ اما پلان بازار۔ پلان بازار ئے گئے؟ جی۔ گل راج، ما اتکیں بازار ءَ، چاتی نگور مراد محمد بازار ءَ شمارا شپیش دارگا نوں۔ شمارا کمو میں شپیش داری اور ما یک مردمے کرا سر باں۔ شمارا گوں آ مردمے گوں ما حال احوال کنائینیں۔ ہمیشی لوگ، ہو۔ تو یا کہ تی پت پیروکی بازار، ہمے بازار ٹکا نشتگے؟ ما وہدا ما آ بازار ءَ نشتگیں، مرچاں ما ہمے ای چیزے وہدا 25 سال، 30 سال بی ما ہمے آتکگیں۔ ساری کون بازار بوتا؟ حاجی کرم شاہ ءِ بازار ایں۔ حاجی کرم شاہ، اچھا، ہمودا نشتگے ساری ءَ؟ وہدا ہمودا نشتگے۔ 30 سال بیت اتکگے ہمدا؟ اندازہ 30 سال بی، ہو۔ اچھا، تو نشتگ ات آ بازار ءِ تہا، یعنی تی پتی پیت بوت ہمودا، تی پیرک بھی آ بازار ءِ تہا نشتا، پدا اے چون تو اے جیڑت، چون تو اے خیال کو کہ ما آ بازار ءَ چہ دپ بیائیں نو بیائیں اے بازار ءَ، اے بازار ءَ اے ٹکے سرا ات کہ آ ٹیم لوگ استا؟ انہیں نبی صاحب، ما یہ ڈگار کی بستا۔ آو، آو۔ یہ ڈگار کی ما بس نہیں، بس ڈگار سرا ات کہ ما ناراضی۔ نبی صاحب، ما درو پیسی چوک کا بازار، یہ بازار مردم۔ ہاں، اچھا، اچھا، اچھا۔ یعنی ہاں۔ ادا ڈگار بوتگ انت، پدا ڈگارانی سرا۔ یہ کور کی بستا نماز کی ہمے دا۔ ہاں۔ ہاں، شما ہاں۔ یعنی تی پتے زیاں کہ تی پیروکے زیاں، اے ڈگاران سرا ما ٹیما کار کتا۔ ہاں، ہاں۔ ہمے، ہاں۔ ہمے دمگا۔ ہمے بھی دمگا، ہو۔ شمئے زمین ءِ آپ ورگ ءِ واسطہ چون ایں؟ آپ ہانی شر ایں۔ شر ایں؟ ہاں جی، ہو۔ یعنی شرکے نہ ایں؟ شرکے نہ ایں۔ ہاں۔ او شرکے نہ ایں آپ۔ شما ہمے آپ ءَ ورگا اے؟ ما ہمے آپ ءَ ورگا ایں، ہو۔ بور جتا، چاہاں؟ او بور، ہاں۔ بور، ہاں۔ او جنگ بازار بور جتا۔ ہاں۔ بس کرم دیار گانا۔ ادا مئے بازار بور نہ با پر علاقہ۔ اچھا، اچھا۔ ادا بور چی چی پٹا ایں؟ ادا بور و نبی۔ اچھا، نبی، ہاں؟ اے نہ، جدو چار سو نبی۔ اے نہ، جدو چار سو نبی۔ ہاں، اچھا، مڑو اچھا۔ بل برو آپ ہی چار بیار گوں۔ ما آپ چا واجہ وا، ادا واجہ کرا۔ ہاں؟ چا آپ وا ما۔ بل آپ ہی وا۔ آپ ہی بل کری۔ ہاں جی۔ چا مگوشی بلے۔ واجہ آپ چار ہو۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ ہاں، مچ من دلا ہم کو طرف۔ واجہ تو بھی ڈگاران سرا کار کت، پتے کرا ماٹی مئے نا۔ ہم۔ ہما ٹیم کہ تی پت یعنی استایات بوتا۔ ہو۔ تو پتے گوما کار کتا گوں ڈگاران سرا؟ ہو، ڈگاران کار کتا گوں، آ بری مئے ڈگارانی ما روزی وار سرا نی مرشانی۔ انو شما اے دان ورگا اے، وتی ایں یا کہ بہا زورے؟ اے ما دکانا آرت، ہنچیں چیز نہ بیت۔ اچھا، یعنی وتی ڈگاران سر دان نہ ایں انو؟ نہیں، نہیں، ہنچیں ڈگاران دان نہیں۔ دشت بلے باز نیمگا استاں، آ وتی ڈگارانی ورگانا۔ ہاں، ہو۔ یعنی شمئے ٹکے سرے یعنی کشت و کشاری آ وڑ؟ کشت و کشاری گوں آزمان گندا۔ آزمان گندا، آو، آو۔ آو۔ صحیح، صحیح۔ شما واجہ، یعنی، نادروا بے شما ہمودا روے، ہو، اسپتال تربت روے؟ ہاں، علاج واسطہ؟ ہاں۔ ان کو علاج ہوا نہیں۔ علاج نیست، ہاں۔ صحیح۔ واجہ دا اسکول نہ گندے؟ اسکول، ہاں۔ تو یہ دا؟ آئی بازار مئے جا، ہاں، ہو۔ ہاں۔ اے بچکانی، جنکانی؟ یہ یعنی یہ۔ دویا جگہ وقت، یعنی وانگانا ہودا۔ وانگانا، ہو۔ دویا جگہ وانگانا، صحیح، صحیح۔ ہو۔ ماسٹر۔ پنچا پاس کنا پدا ہائی اسکول ءَ رواں۔ ادا توکی بازارا؟ ہو۔ ہاں، زبردست، زبردست۔ پدا واجہ گڑا اشتا کہ وانا۔ پدا گڑا کجا رواں شمئے بازارے؟ گڑا پدا تربتا، گوادرا۔ رواں چونیا نہ رواں شمئے بازار؟ رو بازار لو۔ گیشتری مردم روت، ہیں؟ ہو، ہو۔ صحیح۔ جنکو بھی بشار یا کہ بچکو بھی بشار؟ ہو، ہو۔ شما واجہ گپت و گیرا کجا روے، ناشتے واسطے گپت و گیرا؟ گوادرا تربتا راضی کرنے۔ گوادرا، یعنی ماہیگی بہ بی یا کہ مرگی گوشت بہ بی، شما گوادرا روے؟ گوادرا، ہو۔ شمئے واسطہ گوادر نزدیک تریں یا کہ تربت؟ گوادر نزدیک تریں کہ گوادر ءَ گاڑی روکیں، ہاں۔ ہاں، زبردست، زبردست۔ ٹرانسپورٹ مسئلہ ایں، ٹرانسپورٹ نہیں۔ تربت ٹرانسپورٹ نیستے، ہاں؟ ٹرانسپورٹ نہیں جو۔ ہاں۔ ہمے وجہ چہ مئے رپت آمد گیشتر گوادر ایں، گاڑی پہ ماہیگی ہم براں کاراں گوں۔ ہاں۔ ہمے واسطہ۔ یعنی شما وھدے کہ گوادر ءَ روگ بلوٹے، شمئے واسطہ آسان تریں اور جلدی رسے پہ تربت ءِ نسبت ءَ چے؟ نسبت ءَ چے، جی۔ تقریباً چنچو گھنٹہ رسے تو گوادر ءَ؟ گوادر 2 گھنٹہ و چیزے، تقریباً 2 گھنٹہ ءَ۔ روڈ پکائیں نہ کچائیں؟ اے دا چہ کچائیں تا کہ تئی دور ءَ۔ اے پدا کجا چہ پکا ءَ، یعنی چہ نوکاں شروع بی اودا؟ کچا چہ دا مہنی سر ایریا شروع ایں نا؟ کچا شروع ایں، ہاں۔ تا کہ برو سیاہی جیا، سیاہی جیا کہ نی پدا آدم پیشال نزدیک کا، پدا پکا شروع ایں تا کہ گوادر ءَ برو پکائیں۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ یعنی شما ادا کرایہ دیئے 1500؟ اناں ادا کرایہ نکل 1000 ایں مئے جند۔ ہاں، 1000 ایں۔ 1000 ایں۔ گوادر ئے واسطہ 1000 ایں، ہاں؟ صحیح۔ شما کراچی ءَ بی ہمے دیما روئے؟ ہاؤ، کراچی ءَ بی گوادر ءَ، نی رو کراچی۔ ہاں، گوادر ئے بساں سوار بی روئے کراچی ءَ، ہاں۔ پرچہ کہ تربت ئے بسانی واسطہ دوریں نا۔ دوریں، ٹرانسپورٹ مسئلہ ایں، ٹرانسپورٹ مسئلہ ایں، آؤ، آؤ، اودا۔ صحیح، صحیح۔ اچانک نی کارے بی کہ تربت ءَ کا یا کہ دار والا گاڑی ہست کہ ہما حلوائی لیتے دار بری لوٹاں۔ جی ہاں۔ اچانک ءَ رواں، اچانک ءَ نی، پاسنجر حساب ءَ نہ رواں۔ مردمی، مردمی، ہاں، مردمی، ہاں، مردمی، مردمی، گاڑی گراں۔ جی۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ وتی اے شمئے بازار ءَ چاتی، چون چون چاتی؟ ایشی کہ اے مئے علاقہ وہدا ایشی ملائی نگور۔ ہاں۔ اے ملائی نگور مشہور بیتا۔ جی ہاں۔ اے ہنی چاتی نگور کنا کہ اے ڈگار نام چاتی ایں۔ چاتی، چات نہ بوتا، چو چاتی۔ نہ، چات نہ بوتا۔ ہاں۔ ڈگار ئے نام چاتی ایں، ہاں؟ ڈگار ئے نام چاتی ایں، ہاں۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ تئی واجہ گڑا تئی ہمے بازار شما 30 سالیں مشت مات کنا نا؟ آؤ، 30 سال، 25 30 سال ہاؤ اندازہ چہ بی۔ آؤ۔ یکے دارے سے گوازے تو یکے پسے داری بہائی کاں۔ ادا گزران کاں۔ کاہ نے است ماں تئی بازار ءَ؟ کاہ نے ہاؤ، کاہ نے ہاؤ، چون پس؟ ہور ءَ دا کا دی۔ بلے ہور تقریباً چیز سالیں نہ بوتا۔ یعنی اندازہ دو سالیں ہور بیگا نے۔ گڑا شما اے کاہاں کجا چہ کارگ ءُ پساں دیگا نے؟ ما بی کہیں نہ چالاں شنے بول رہے۔ گورانی شاہ ماہاں بورے دیگا نے، ہاں؟ ہاں، صحیح، زبردست، زبردست۔ صحیح، صحیح۔ زبردست، زبردست۔ ہاں، وہ پامید نزاناں۔ پامید چنا مئے ملایا جو اس کا مئے وہ شمے ملا جی آؤ۔ ملائی۔ ملا پتا نام کے جی آؤ۔ ملا دی واجہ کماشا بکے نام کے۔ نام کے جی آؤ۔ ہاں، واجہ بی یکے نے؟ واجہ یکیں ما یکیں، وانی واجہ مئے کماش، اے دویم براتا۔ اچھا، براتا، ہاں۔ ما ہو تو بسر کے ناپ برات کا نا۔ صحیح، صحیح۔ ناپ برات عزت کا براتا۔ نی ما آ برات چوکیں، اے برات ئے چوکیں۔ ادا نشتگا، ما اودا نشتگیں۔ صحیح، بلے صحیح۔ رشتہ مئے یکیں۔ صحیح، زبردست، زبردست۔ واجہ آ ٹائم تو کسان بوتگے، 10 12 سال بوتگے، آ ٹائم ئے دور چونیں دورے بوتا، ءُ نوکیں دور چونیں دورے؟ آ ٹائم ئے دور وشیں دور بوتگا۔ ہاں، چونیں وش بوتگ مطلب؟ مطلب ایشی ءَ وش بوتگا کہ ما مدرسہ ءَ آگیں چوکیں ڈگاری ءَ شدا آگیں پریشان نہ بوتگیں۔ ہنی ما مردین ہی رو ڈگار مرد پریشانیں۔ آ، صحیح، صحیح۔ زانے نابری یعنی آدمی شدہ پسی واسطہ کاہی سے مرد پریشان نہ بوتگیں، اے چوک رو ما پریشانیں۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ اے چیز، اے چوک رو ما۔ جی۔ ما ڈگاری ءَ تو پس نہ آئے، ما دوسے پس، پس سور ما۔ صحیح، صحیح۔ او، آبری کن دور وش بوتگا ہمے جاہا۔ صحیح، صحیح۔ تو ہشتر گون بوتگئے چارینئے نا؟ منا ہوش لگا پا، ما پد ما، ما ہشتر گوں نبیتگا، ما پسا بیتگا۔ اچھا، تو پسا گون بوتگئے؟ او۔ چیچ پس بوتگن تئی؟ تقریباً؟ منا اے حساب گوار نہ انت، من نزاناں چیچ بیتگا، من دیر۔ تقریباً منا ہوش نہ انت۔ سد پنجاہی بوتگا، پنجاہی۔ او، سدی پنجاہی چلی۔ اے تو آ ٹائم ءَ پسی چیچو گپتا؟ ہاں۔ پسی چیچو گپت پیسہ؟ واجہ وتی پس بیتگاں۔ واجہ وتی بوتگاں؟ ہاں، چاوا کوئی گون نہ بیتن دے۔ ہاں، مرد۔ ہاں، دے من نشارے تو ہاں، بیتگاں۔ وتی بیتگاں واجہ۔ اچھا، وتی بوتگاں۔ ہاں۔ بازار کے گون بنتے یا، ہاں، روشن چاوا کا؟ چاوا گوشن ما ہو۔ ہاں۔ اچھا، آدگرانی کا، مثلاً، اے پانچ لوگ، پانچ پس اے لوگ ئے، پانچ پس آ لوگ ئے، پانچ پس آ لوگ ئے۔ ہاں، ہاں۔ شام باچے شی ماشو چاوا۔ آ۔ نی، اے واجہ گپ ءَ، واجہ وتی بیتگاں۔ واجہ وتی بیتگاں۔ دگہ لوگے گونے بیتگاں۔ آ، او، واجہ صحیح، ترے صحیح۔ گو کو۔ او۔ ہاں۔ بلے کاگدے من بیتا۔ وقت دیا۔ ماتا۔ ہاں، جی، ماتا۔ ماتا کاگدے۔ ہاں۔ تئی کماشا چہ گوں من آنچے کاگدے بیتا۔ شش ماہ بیتا، یا من چنچو زر آورتا۔ راست۔ تئی کپتی واجہ دا۔ راست۔ ہاں نا۔ انگہ است واجہ مئے۔ انگہ است نا۔ ہاں۔ ہاں۔ بان تاہی بان۔ ہاں۔ انتو پنی پندا کو مولیا کو ہستے۔ ہاؤ۔ سلامتیں۔ سلامت جی، ہاؤ۔ درد وشیں۔ شکر ایں، الحمدللہ۔ اللہ جو۔ ہاؤ۔ تو اچھا، تو بتائیں یار۔ اچھا، بتائیں، اچھا، ہاؤ۔ ہاؤ۔ اچھا، موضوع مدان۔ ہاؤ، درو۔